هذا هو. ما شاء الله. أوه، أوه، أوه. لا، لا، لا. ارفع فوق. لا، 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 لا. انت ارجع ورا، ارجع ورا. لا، لا. لا، لا. Yan guys, oh. بسم الله ما شاء الله. اسحب، اسحب، لا تنبك، لا تنبك، لا تنبك. خليك تشيل، خليك، لا تنبك، لا تنبك، لا تنبك. واو! هلا. يا سلام. لا، كبير هذا. ايه. ما شاء الله. هلا. ايسر. اوه، ما شاء الله. ما شاء الله. صور لي، صور لي. صور لي. ها، ما شاء الله، تبارك الرحمن. ها جلمة. ايه. ايه، كويس؟ كويس. الحمد لله. خلاص، هلا. هذا خلاص، اودي مكة انا. يوه. دقيقة، فك، فك. يا رب ارزقني مثله، يا رب. يرزقنا يا رب ان شاء الله. ها جلمة. كويس؟ كويس. ها، انت يدك ترى قوية. هل فك، فك، فك.